Wia pe original. Moko Laŋo original. Ka en wi moko oko. Nwoŋo pe ibedo Laŋo. Nwoŋo pe ibedo Laŋo. Pi Laŋo i gamo nwoŋo ibedo baŋ Laŋo. Ba Laŋo Obote. Me gamo loc i bot muni. Ka en gire tuko i wi jo, tuko i wi jo kene. Tuko i wi oname. Dok okobo oname ni, "Good Muganda is a dead Muganda is a good one." Kare ogamo loc oro lwoŋo doŋ West German calo president me Uganda. Tut lok cako i diko naka caa 6, otuno caa 5 kano leb muno bote otum oko. Pe doŋ tye anwoyo, cako loko leb Laŋo. Muni doŋ wigi doŋ oballe oko. Dok oyiko muni ni all of you atwon gwok a cols. Wi muni doŋ oballe oko. To bedo nok dok kom muni olo ni all of you atyen dyel aketet. Atyen dyel aketet. Wi muni doŋ oballe oko. To kono i Uganda niaŋ atir ba yibe te dyel i zoom. Laŋo wiye pe cuŋ. Laŋo wiye pe cuŋ. Mano i cawa bote doŋ leb muno otum oko. Laŋo ba, ni moro ocito to onwoŋo tye awot i cuŋ mina kulu kede nyako moro. Nyako ce ca tuno i te sign post te loro kono. Nyako ce